کاک فرەیدوون، ئدامەی باسەگە بکەیم و هەر باس ئەو ماڵەیلە کە لێرە سەوقیان کریا و چینە ئەورە، فرە تەوابعی هەسە، فرە کار وە سەریان هات. ئەوەگ لێرە مەن خو ناڕەحەتی ئیمە ها و جەنگەگە بی و کولی ڕوژی قیژە لە سەر فەرع ئەڵیسا چێگە فڵانەکەس کوشیا و هاتنە و یارو لێرە مەنن. و ڕخیان چی هەم لە ڕژیم بەعس و عەینەن حکومەتەگە هەر بویە و ئەوەیشە چێ ڕێ ئەو دیم، سەوقیان کە ڕێ ئێران، ئەوانە خودی بەدبەختی و نەهامەتی و زندگیان فرە سەخت بی کە جوانەیلان، کوڕەیلان مەنە جیە و ژن و پیاو و گوێتەیلان چینە ئەو دیم، پارە و ماڵ و هیچ، سفر وەلیانە نییە. توام باس ڕام بکەین، خو حتمما دیدە و لە شوونەوە خێزانەیل هاتن باس کردن چ لێ لەیلە و توێنی ڕەما بێژی؟ وەڵاهی یانێ ئێ تەسفیراتە کریا، یا ئەوەگ دەرکریا یە مصیبەت داشت، ئەوەگیش لە ناو وڵاتە بی دە مصیبەت داشت. یەکێ لێیان ئەوە لەورە مصیبەتەیە وانیش گەورا بی، فرە گەورا بی. لێرە تەماشای لە گشتیان، فرەیان خانەدان بین، یعنی دۆڵەمەند بین و ئموریان خاص بی، سیارە داشتن، ماڵ داشتن. و یە جا گشتیان بردن خستنە ئەو دیم حدود، لە خسرەوی بردنیان یا لە مەهرانەوە بردنیان یا لە جیە بردنیان. بەدبەختیان کردن، بدێن نیشتنە ژیر چادر. خاستی یەکی لەو ناز و نەعمەتە، وەی وەضع، وەی هەنە بنێ دە ژیر چادر، یعنی فرە زەحمەتە. تا وەختی مەنن، حتا هەنیشە پیان نیان سەراحە، یعنی جنسیە نیانە پیان، وتی یانە عراقی نی، بە جنسیەوە پیان نیمن. بەس ئەو وەرەقەی سەوزی دانە پیان و پێ هاتن و چگن و کارباریان کردن. لە بانیە یعنی یا خوی هاتیە مناڵی لێ ها وەلێ، خو کوڕە گەوران خو لێرە گلیانەو دان. یانە بەدبەخت بین چی، خدا ڕەحمەتیان بکەێ. بەس ئەوانە وەلیان مناڵ مەزن بین، خاصیت لێرە هاتە لە بەغدا عەرەبی و کوردی زانێ. چوە ئەورێ لە فارسی، یعنی زوانی ترە فارسی، یعنی زوانی قەواعد خۆی درێن، خۆی درێن، نظام خۆی درێن. شارەزایی منطقەگە، مەتەن سێ وەختی ها لە بەغدا، بەغدا گشت بڵێ یا لە کفاحە یا لە ئەبو سێفێنە یا ئەو دەسە یا ئەی دەسە، یان وڵات مناڵ وڵاتەگەسە. و لەورە چوە ئێجا وڵێ وکەن وڵات تازە جدیدی هیچ نیە، گشت چشتێکی تازەسە، زوانەگە نیەزانێ یان تەقالید مردم و علاقات و یانەیش نیەزانێ. فە یە فرە توش فرە مەشاکلێک هاتن، لە بان یە بڕیگیان ڕوو کردنە خارج چگنە ڕێوە. یعنی ما مثل یعنی جاجار باس کەن باز ئینسانەیلێک هەسە نەفامن، دوی لە ڕویدان وشێ سەدام چە کرد؟ هیچ نەکرد. چە بکەی؟ هات جەبر ژن کرد، وتە تەڵاق بسین لە شوێگەت تا مە هەنی بێم پیت. 4000 دۆلار دینار عێراقی ئەو وەختە سویسری بێمە پیت. یا وتە پیاگە، وتە ژنە تەڵاق بێتە، ژنە تەبعیەسە، تەڵاقی بێمە 5000، 4000. خەڵات دێدن ئەڕێ مەڕمانن. تەفەکک مجتمعی بکەێدن، عائلە لە یەکەو بێدن. بزان لە حیاتی دیدە خاون ماڵ بوو یا باوگ بوو، باوگ ملەت بودن وەی جوور وە ملەت و عائلەی خۆی یان ئینسانێک یان ڕێ حەت یا ئینسان عادیگیش یە قبول لێ نیەکرێ و ڕئیس دەولەیش یە پێ قبول نیەکرێ. تا تو چی تێ تارانی دە هەنێ کردی ئەو خاسی یە زان ئێ پیاگە ژنە تەڵاقە لێسەن، ژنە لێرە مینێگ یا بزان پیاوە چوو لەورە، مناڵ دێرێگ هەن دێرێ، خۆ ژنەوە تەنیا نیە، پیاوە تەنیا نی. خێزانەیل شیوان وەێ کارە. یان نظام اجتماعی عێراق گشتی شیوان سەرا. ئیجا وانەی چینە ڕا وڵاتە فرەیان لەورە وڵاتە نەمەنن. یعنی دین فر ئمور خاستر کردن، یعنی وەزع خاستر کردن. وڵاتەیل جهان گشتی کورد هاتن. یعنی حتی ئەمریکا جنوبیە. یە ڕژ جەماعەی دیم، کوڕەیلی دیم لە کوڕەیل خۆمانە، هاتن لە مۆتەمەر وتن ئیمە هەنمان علاقاتمان ها وەل جنوب ئەفریقیا، هەن جنوب ئەمریکا جنوبیە. فەنزەوەلەسە، بەرازیلە، شیلیە و ئێ مەناتقەسە. حقیقە م دیم بەرادر، وەت مای دە وەت لە چیلی بیمە. هەندە چی عقل ما چە ڕساندە چیلی؟ چە ڕساندە دەورە؟ فە ئەیە مردم یەک دیم جا بەدبەختیەکە هەم زیایەو کرد. خاستیەکەی ساعتێ چەسە ئێران بیشم سی چوار مانگ لە ئێران مەنگە، کەمێ وەضعەگە دیە، کەمێ هەن بیە، خو یە جار چوە ڕا چێ ڕا شیلیە، چێ ڕا فەنزەوەلەیە یا ڕا هەن. خاص یا بچێرا پێشتریان جەماعەمان چنە سوید سەراحە، یعنی ئەکتەریان، زیاتریان چنە سوید. جا بۆ زوان سویدی و کار. زوان تر جدید، شار جدید تر، یعنی وینێ فرە سەختە. داڵک حسێن، ئەکید حتما هاوسا داشتی. ئا، ئەکید. وەزعیان چی بی لەو موقع؟ وەڵا، ما ڕێ وەی جور ئویشم تاوی عاڵم وەختی ژنە فیلمان، هەوانی حتما بکەفیدە هویریان. یاروک هەفتە تا لە هویریان نەچو. لە هویریان نەچی. ئەوەک بی کەم نەوی، فرە بی. ئا، فریە بی. ئەهاتن، ئیمە وەتیمنێ، یعنی قسیەگە کردیمنێ، ئەهاتن لە زیەڵگی و لە خوسە و گیرستن، ئەگیرستیمن لە پشت قاپیەلەگە تەماشایان ئەکردیمن، چونکە خستیانە سەیارە و ئەبردنیان وە بێ دەسڵاتی، چۆلیان بکردایمن. ئەهاتن جارجاریگ ئەوەتن، مەسەلەن، یە رووژ هاتن، ها هویرم، وەتن ژنەگێ سالم بیمارە هاوردنەسێ رێ مستەشفێ کندی. هاتن قاپی کوردێل عەگدلکراد کولی کوتان، وەتن هەر کە دیری، پول دیری، مەسەلەن، ئەرێ دوێتێلەگێ، جنگ ئەرێ دوێتێلەگە. یە کار خووێگە، یە کار فرە خاسێگە ئیشیمێ. ئێ تەرابوتە و ئەی مەسەلە ئجتماعیە، ئای تەرابوت، هەی پشت یەک بگریمن، هە خووە. یە مایەێ دڵخوەشیە. هاتن وەتن ژنێ سالم هاوردنەسێ رێ مستەشفێ کندی، جەماعەتی لە خوەمان دوینێ لە عەگدلکراد، هاتن قاپیەل کوتان وەتن ژنل کوردێل برەسنە پی بزان چێ خوازی ئەرێ خوەی و دوێتێلەگێ. وەڵا داڵگم و میمگێلەگام و فریە ژنێل لە عەگدلکراد گرد جنگێل کردن و بوخچە بوخچە کردن و چوین لەورە، ئمجا ئیژی شورتیەلەگە، ئەوژی قسمیگ لیان، یەعنی، رەسیمن وە دەسیان، جگی تر مەنوی دەسیان ماچ بکێمن، تا بیژیمن غەراضەیلەگە بووە. وەتیمن فەتشی بکەن، بزانن تەرە ژن، هن ژنێلە، چشت ژنێلە، یەعنی، مەلابس داخلی هن دوێتە و ئەوژی قسمیگ لیان وەتن مەیخالف، بدەنێ پی گوناسە، ئەوژی دامنێ پی، هەر جای داشتیمن، پول نایمنە مشتی. دی لە یە بەتر دی چۆلمان بکەن. حەقیقە فرە سەخت بوو. بەس یە توایم بایمەو باس، هەم عەینە باسە وە دەور گڕ بخوەیمن. بیشیم ئەوەگ مەنە جیەو ئەبوو ڤیان، یا هاوسای داشت، قەومی داشت. وەختی سەوقی کردن، نی خوەی دڵی خوەش نیوە مەنە ئێرە. یا چ وەزعێتی بی؟ یعنی، مشکلەگە، هەسە بیشیم هاوسایگ بوو، قەومیگی بوو، منی بوو. بەس جار بی لە خیزانەگە خوەی یەک ئێلی دەرچێ. دو برا بین یەکیان تەسفیر کریا. یەکیان تەسفیر کریا ئەوەکە هیشتن. خو یە ما، خودا رەحمەتی بکە، ما ئەبوو شوان، یەعنی پیاگ ئەنیگ بی، معروفی بی. هاتن، وتن براگەت سەفر کەیمن. براگە فەتاح خودا رەحمەتی بکە. خودا رەحمەتی. فە هاتن وت، یاش پیاگ ئەنی بی، معروفی بی، ئەبوو شوان، یەعنی دی، وەختێ یەک، تەقریبا بیشیم عەڵەمیگ بیون کوردەیل فەیلی لە بەغدا. فە وتە پیان وت، براگەم سەفر کەین ئەڕا، یەعنی. وتو براگەت ئێرانیە، وتو خو منیش، ئەگەر ئەو ئێرانیە، منیش ئێرانیە. یا ئەگەر من عێراقیم، براگەمیش عێراقیە. وتو نا، ئیمە عەلاقە وە تن نەیریمن، ئیمە براگەت بەیمن. وتو وەڵا ئەگەر براگەم بین، منیش خوەی. فەعلەن خوەیان و ئەو براگەی ترێ حەسەن، خودا سڵامەتێ بکە ڕاتان، سڵاممانیشە ڕای. ئەوانیش کەفتنە شوونی و چین، گشتی چینە ڕا ئەو وڵاتە. ماڵەگەیان مەنە جیەو. ئەوەڵ جار، یەعنی، ماڵەیلی بوی لە ئیمە، لە خاسن لە مەناتقی چو جەمیلە، چو عەتەیفیە، چو کەڕادە، ماڵەیل ئەن بوین، یەعنی، قورس بوین، غەراض داشتن، ئموریان خاس بوی، زەنگین بوین، ئەساسیان، چشتەیل ئەنتیکات داشتن، هاتن کی نانە ناوێ، ئەوەڵ ڕووژێلەگە، ئەوەڵ ڕووژێل چن، ئەمن هاوردن نانە ناو ماڵەیلەگە. ئەمنەگان چە کردن ڕا خوەیان؟ خوەیان و وژدانە. هەرچی چشت خاس بی، بیچوک بی و خاس بی، بی فەرهودێ کردن. دویای وان ئمجا لاوردنیان، وەختی وان چشتە خاس، ئمجا طلاب کلی عەسکەریە هاوردن دانە شوونیان. یامە قسە لە ڕادە ئیشیم، یعنی تا یوش ڕم مناڵەیل، نا ڕا کەس و کارمان بیشیمنێ تا لە فکریان بمینی بزان چە وە سەرمان هاتیە. ئجا طلاب کلی عەسکەریە نانە ناویان. ئجار، یعنی، هن مخابرات هاوردن نانە ناویان. ئمجا لە ئاخریشەو کردنێ بەڵاش. ئیمە ماڵێ لە شانمان بی، فروشتنێ وە 40,000 دینار. 40,000 دینار. 20,000 نەقدی، 20,000 وە قەرد. یعنی، قستی کردنە بانیان. خاس 20 هەزارەگە تر لە ساڵ 80، 20 هەزارە قیمەت داشت. بەس وەختی تو قستی ساڵی 1000 دینار دەی یا چشتی دەی، رەسی ئاخر 1000 دینارە، 10,000 دینارەگە، دە لەفەکن یەکێک، فەلافل یەکێک. یا وە چی، دوێ منە وە بەڵاش. و دویاخر وەختێکیش خاون ڕەئیسیان، ئەساسیان هاتنەو، هەم بینە شەریکیان. ئا، بینە شەریکیان. هاتن تعویضات لە حکومەت، یا 250 ملیۆن، 300 ملیۆن لە حکومەت بردن. هە قیمەت ماڵە گشتێ، ئەبوو ڤیان. خستنە هەیئەت نزاعات ملکیە، وەلو ئیسە نەمە بەس ئەو، لە بدایە تا ئەو ڕووژە هە لێوا بوی. ئەوەگ نیشتەسە ناو ماڵەگە کە غەسب کریایە، ماڵ بردەیە. ئیسە ئەو بردێسێ و یەکی وەرجە ئەو بردێسێ، مهم ماڵە مەغسوبە و زانن. زانن نەپێ. زانن نەپێ مەغسوب. ئیسە ئەی وە قیمەت ئەو ماڵە ئیشتە پێ، ئیشی یاگە پارەی ماڵەگە ت بێ پێ و دەرچوو حکومەت دێدێتە. یا هەردگیان، ئەم ئەو بەدبەختە خاون ماڵەگە تا چەوی دەرچی تا حەقی دانە پی، یەیش دە ماڵ ئیسراحەت خۆی پارەی خۆی نا گیرفان و دەرچی. دەرچی. یعنی حەقیقەتەن مەوضوعەگە گشتی مەوضوعێک سەختە. مەئساتی بی. یەک حالات ئەنیگیش بی لەت، یعنی، ئینسان جار هەسە، یعنی چیشتی چوش باوەڕ یەکەی، یعنی. ئیمە هاوسا، بەڵام لە قەی ماڵمانەوە بین، ئنا کردن. یەکێ هات نیشتە تێ، ضابط مخابرات بی. خوێ و ژنێ، ژنێ ئەن بی، یعنی، تواست مناڵ بارێک. ماڵەگە خالی بی و دوچێ نەتی بی. حتی داڵگم سۆپێ دا پیان و گڵیم دایمنە پیان و چیشتێ. وتیم گوناهە هەنی، ژنە بگون توای مناڵ بارێک. دویاخر قسە کرد و وتو من ژنەم وتیە یەک شەو لەی ماڵە یەنیشم. دەنگ قیرقاڕ ئیشنەفم، دەنگ نزام چە ئیشنەفم، من بی دو رووژ سێ رووژ مناڵ ڕای بی نەبی چێ ڕێو، یعنی نەمەن. وتیان مغتصبە، من یەنیشمە. یعنی ئینسان چه ضمیر دێر، یعنی حتی مخابرات، حتی شرطیە، حتی هەر چه. حالە ئینسانیگە. هات وتە پیمان، والله پیا خوی هات، وت یابە مەهنم بکەن تەرا، یعنی، حەڵاڵم بکەن. تەرا مە ظروفم لێواسە، مە ماڵ هیلمە جیەو چمە ڕێو. هیشتێ جی فعلا ماڵا، هیشتێ جی، ئەوە دەرگە و چێ ڕا خۆی سەرڕگە چێ ڕی. کوڕێ میمگم، کوڕ میمگێک داشتم، 13 ساڵان، 14 ساڵان، چویە ماڵ ئوو میمگەگەم. هاتن سەفەر میمگانم کردن، ئەو چویە میوانی، وەل کوڕێل ئوو میمگەیلەگەم بازی بکا. هاتن سەفەریان کردن، ئەو مەنە جی. و برا ناوڕاستگەگێ هەم لە کار بی و هەم مەنە جی. برا ناوڕاستگەگێ هاتە لامان. باوگم زەڵگی لێشنەو چیشتیگ ناچوی. وەت ئەیەن سەفرمان ئەکەن، بیلا سەفرمان بکەن. ئەیەسە بیلا بچیمن. و کوڕێل خاڵو باوگم خوێ عمادیان هەمێنە هاتنە لامان لە ماڵ. لە بان خانگ شوون داشتیمن، گوبێلەگێ بان کولی فەرق کرد باوگم و خەریوەلا تەرەیان یا. وەت هەر وەختیگ حسە ملمان ئەکەن بیلا بیەن سەفرمان وەریان بکەن. بی ئەحمەد سیکۆتۆری هات تەماشا بکا، بزانی چیەگە لێ سجونە و لێ معتەقەلێلە، چۆل ئی سەجینێلە نیشتنە، هەدام نیشتگێکا. چو دیان قسمی گەلیان فەرق کردن، ئەراوردنیان، هاوردنیانەو جیا، هەر کە وە ماڵی کردنێ ماڵ خوێ. کورەگێ میمگەم یارو چو خسنێ غێر بەنیگ. میموزای میمگم دوێ، خودا ڕەحمەتی بکا، وەتوێ پێی تابێ، تابێ تو فلانە کەس نیت، کوڕ فلانە کەس؟ وەتوی إي بيبي، آني رايح خطار بيت خالتي وسفروا أهلي، وەتوی بێ، بردوێ وەل ئەو نەراوردنێ لە بەن سەفری کردن. چو سەفری کردن و مەن. هەلعان هاڵی هاڵی ئەوژی ئەو چز ڕەهاس خانم ناتەرێ عراق. وەت هنچە دەروەدەرم کردن، لە داڵگم حرمم کردن. یە بوودە حالێ نەفسیە، یعنی کل ئینسان تەحەملی نیەکەێدن. ئا، کل یەکی تەحەملی ناکا. ئەکید. بزان چە حیلەیگیش کردن، یعنی حکومەت وە حیلەبازیە. حکومەت وە حیلەبازیە. ئا، هوشمە پید، یعنی ئەڕام باس کرد وەختێ ئەحمەد سیکۆتۆری هات، ڕئیس جمهوریە غینیە بی، هاتە را عراق و چگە را سجنان، ئیشی چە کردن؟ هاتن ئەنێ نان قاپیەگەی نییە، وت پلێتێگە قەیە نان، نووسانە قەیە مەخزەنە. ئا، یعنی مەخزەنە ئەدێ، ئایمان هان ناوێ، چوزانێ، قابلە لە عێراق بیە. حتی من وتنیش بیاتە من نەزان. قوت عێراق قاپی نزیا مەخزەن، چوزانیم چە هاتی. فرە کارێ لێ کریا و بە وەضعیەیەک دیمن. و لە یە بەتریش بی و هەم باسی کەیمن، چ کەفێ فکرمانی ما داخە، داخ و داخی گرانە، داخیگە لە هویرەو ناچی. وەزعیان یعنی شیوان، ئەو مەسەلەن ئیسە ئەی باب شێخە، یاگە ئەی کفاحە، دوینیدن ئیسە، باوەڕ بکە هەم هاتەوە ڕێ جوور جاران و عاڵەمێک دوینی دایمەن لە تیش، ئەگەر شەو بچێ چایخانەیە، بچێ شارەکەمان، دوینی فرە عاڵەم دانیشتێ و باس کێ. باوەڕ بکە، ئەگەر ئەوانە بمەنیاتان لێرە، وەو عەدەدەیلە وەو ژمارەیلە کە سەوقیان کریا، فرە فرە جمهور داشتیمن لێرە. خودی وەکو خۆت وەتی باسی فرەس و باسی کەیمن ئینشاڵڵا. هەم کەیمن ئینشاڵڵا. هەم کەیمە ڕای بزان. مە دیە شەونشینیمان هەیەسە. کاک فرەدون وەتیدن، وەتی یە حاڵێ دیمە لێ یارو سەوقان کریاس. حەقیقەتەن حاڵێ فرە سەختی، توام باسی بکەین کاگە. ئیمە یعنی ئەگەر بنیشیمن باس سەختی بکەیمن، باوەڕ بکە وە ساڵەها خلاص نیەو. یعنی هەر یەکێک لە جەماعە ئیمە، لە کەس و کارێلمانە، هەر یەکێک قسەی خۆی درێ، مەتەڵی درێ، هەیە کتابێ درێ لە بانێ بکەیت، چوی چگە و چوی هاتێ و چوێن بیە. بەس چشتێلی هەسە یان لە فکر ئایم مینیگە، یا چشتێل هەسە عجایبە. یە روژ ئافرەتی هاتە لامان لە کار، یانێ وتم های دکورە و یان را کاریش هاتوی. وت هامە سوید، چمەسە را سوید. وتم چە دی، مشکلەت چەسە؟ وت مشکلەم ئیمە وەخت خوەێ ئەن بیمە، یان ئەم مسەفەریمن و لەس ئێران نەمەنمە، چمەسە را سوید و سە هایم هامە سوید. وت مشکلەت یان قەضیەگە چی بویە؟ وت من یەک ڕۆژ شوێگەم هاتنە ماڵ، دانە قاپی سی چوارێگ ئەنن، وتنە پیم پیاگە کارە پی دیریمن، یەک 10 دەقە، ڕبع سەعاتێگ و خۆی تێگە ڕا ماڵ. وت بردنێ 10 دەقەتەگەیان و هنەگەیان منە بیدە سێ ساڵ، هەی نەزانم چۆ پێ هاتێ، هەسێ، مردگە، زینگە، ئەبەد خەوەر لی نەرم. وت وەختی بویە تەسفیرات هاتن وتنە پیم، وتن تنیش بۆ وەلمان. خاص. یا چە دیرم، ڕا چە تەسفیرت کریە؟ وتن ئەگەر ناید چوی شوێگەت کوشتیمن خۆدیش کوشیمن. خاص. وت دی زانسم من و شوێگەم ئەعدامێ کریاگە. ئەو موقع زانست. ئا، وت دی زانسم ئەعدامێ کریاگە. وت وتنە پیم، وتن شوێگەت حزب دەعوە بیە و ئەعدامێ کردیمنە و تنیش لازمە خۆت و مناڵەیلەگەت ئەن بکریە. وت بردنەم حجزم کردن لە ئەمن کاظمیە. وت حجزم کردن لە کو؟ وت ئەنێگە قاعێگە، وت گشتی پیاگن. وت من و د ژن وەل ئەی پیاگەیلە گشتێ لە ناو ئەی پیاگەیلە بەنیمنە. باوەڕ کە کاکە لە ئەوروپەیش ئی کارە نیە. ئۊشمە پید لە ئەی یان چەنێ وڵات هەسە، یانێ بیشمە نە کافر نە یەزید نە ئەن کەس ئێ کارە نیەکەێ. خاس تە تێد سی ژن خەیدەن وەل 50 پیاگ، گشتێ هەزار شکڵ هەسە، خۆزای ئەمنە، یە هەسە سیاسیە، هەسە لێ سیاسی نییە، هەسە لێ دزە، موقفێ یانی نیەزانم. وت چەند ما مەنیمنە. یەڵا دویاخر حتا وت زمسان بیە مناڵەگان، مناڵ وەلمانە بیە، وتنی مضایقەمانیش کردنە، یعنی ضەغطە ملمان هاوردنە، تواسنە یعنی تعدا لیمان بکەن. وتی ما یان گیان نیانمە سەر دەسەو، وت ویش دەفتیم نیشە ئەنە و ئەزیەتێ بەعزێ هن کریاگە ئافرەت و چشت. دوێتێلمان مەقنا و لەچگ ئەوەسین، حتی ئەگەر 12 زیادە ساڵی لە زێڵگی شنەو شەرممانە هات، دوێتێلمان مەقنا و لەچگ ئەوەسین و عەبا پووشان زەڵگیانە چوو ئە مل خوەیان. یە روژ لێ روژێلە دوێتیگ هاتە ملم، وەت سەفرمان کریا، باوگم مەنە ئیرە، خوەمان لە ئیران ئەراتیمن چوین ئەرێ کەنەدە. هات وەت ئەخوازم عەوائل کورد فەیلی بناسم، بوەیدەم ئە ملیان تا نەخڵەرم سئالە مل باوگم بکەم، ناوی بدەم تا بزانم ئێ عائلێلە ئەناسنێن، ناونیشان باوگم نیشانمە دەن. بردمێ ئەرێ ماڵ فەوزیە داڵگ ئەیاد، دوێتێگە رەفیقمە. وەتمە پێ داڵگ ئەیاد ئی دوێتە هاتگە فەقیر لە کەنەدە، هەم کوردیگە فەیلیگە لە خوەمان، ئەخوازی سئال بکا بزانی باوگی ئەو کو کەفت، کوژیاگە نەکوژیاگە. وەڵا داڵگ ئەیاد وەتە پێ مە دو برام لە وەختی خوەێ بردن. ئەراوردنیان هەردگیان، هەرد براگەم ئەراوردن یا ناننە سیارە، وەختیگ ئەراوردنەسیان یا ناننە سیارێگ، ئەو یاکە ناننە سیارە، برا گەپەگەم هاوردن، خابرمان کردن وەتن یە سەعەتیگ و برالەگەد هانە لاد. وەت خابرمان لە پێ مخابەرەگە مەنیمن یە سەعەتیگ، برا گەپەگەم هات، هاتەو ناو و ماچی کردیمن و نامچە، وەتیمە پێ ئەو براگە ها کو؟ وەت نازانم، مە وە سیارەێگ هاتم، ئەو ناننە غێر سیارە. ئەوژی نات و نات و نات، انتظاری کردیمن رووژیگ و دو رووژ و سی رووژ، دی تەلیفۆنە لە ماڵ نەڵگریا، نەزانستیمن ئەو کو کەفت. ئەسڵەن قسمیگ ئەلیان ئەراوردنیان لۆ لە نوگرەت سەلمان ئەراوردنیان، لۆ لە ئی بەنێلە لە کوو حەجزیان کردوی ئەراوردنیان. ئەوەتنە پیان، یێ روژ لێ روژێلە وەتوینە پیان کیمدان خوەیشگ دیری لێرە، ئەهل دیری لێرە. میموزای داڵگم، فاضل ناویگی، خودا رەحمەتی بکا، دەس هەڵگرتوی، وەتوی مە خوەیشگیگ لێرە دیرم. ناوردنێ، ناوردنێ و دویا، یەعنی نانوینێ سیارە بیەرنێ، هەر زانستن خوەشگەگەێ ها ئیرە ناوردنێ و دویا. چ سەبەبێگ داشت کەس نازانی. لە ناو وادی باوگم مردوی، خودا رەحمەتی بکا وەل مردگدان. لە چلەگێ خوەشگەگێ خێریە هاتە وەراوەرم. نیشتیمە ئەگیرستم و ئەهەرانم. وەتە پم لە چەرێ چە نیشتدێ گیرد؟ ولچ، یەعنی مەوقفیگ بی ناتیەنم، لە هویرمەو ناچی. وەتمە پێ ئەرا تو نازانت باوگم مردگە؟ وەت م خوەی هاتمە عەزید بکەم، بەس دیمەدان ئەراتن. وەتە پم ئەرێ چێ قیژنت وە گیرد؟ باوگت ها، وەسێ، قۆرەگێ دیارە، نە؟ وەت لە چێ زانت؟ فاضل نازانم ها کوو. ئەزانت فاضل نازانم کی شوردنێ نەشوردنێ، نان نێبان مغێسل، فاتارێ خوەنین، دەفنی کردن نەکردن. وەتە پم نەگیر، تو فەخریگە، ئەلئان بووش باوگم وە وە قەدر و عزەت و هەن وایە قۆرەگەی، ئەیە ئەی دە لای. مە نازانم سەر ئەڵگڵم ئە کوو بچم، فاضل لە کوو، لە کوو فیر فاضل بکەم. ئێ مەوقفە هەم لە هویرمەو ناچی. و یە روژ لە نوگرەت سەلمان، ئەوژی هەمێنە وەتن، ئەوژی خوەی شەبابێل کوردێل فەیلی ئەوژی وەتن لۆ مەحکەمانمان بکیشن، جورمیگ کردیمنە مەحکەمان بکیشن، جورمیگ نەکردیمنە، ئەهالیەتمان سەفر کردن، سەفرمان بکەن. ئیمەیش هەر عەجبمان ناکا لە ئیرە عیشەت بکێمن. لە هەر وڵاتیگ لەفیمان ئەکا ئەچیمن کار ئەکێمن و کەون خوەمان ئەکێمن و یەعنی حەیاتیگ، حەیات نویگ ئەکێمن. ئەوژی جواویانەو نیان، ئضراب کردن. لە پێ ئضرابەگە ئەوژی سوەرەیلەگێ، ناتیەنم ناوی بیەرم، ئچنەو خوسەمە لیەیێ، ئەوژی سوەرەیلەگێ درین و خسنێ ئە ژیر پایانە. ئەوژی کلیان جملەتەن وە تەفسیلەن ئعدام کردن. قسمیگ ئەلیان لە نوگرەت سەلمان ئەراوردنیان، وەتنە پیان بچن جاسوسی بکەن ئە مل ئێران. کورێلمان، شەبابێل بچن جاسوسی. ئەغلەب کورێلمان چوو ناتنە، وەتن ناکێمن. ئەرێ چە ناکێمن؟ لەئەن ئەهلمان ها ئێرە، میگێلمان و خاڵوێلمان و ئاموزامان، میموزامان ها ئێران، چوین بچیمن لەورە بچیم جاسوسی ئە ملیان بکێمن؟ ناتنەو، ناتنەو. ها هویرد هەر عەفوەگە کەفتە ناونیان، عەفو ئەرەیان کردن بیەنەو، قسمیگ ئەلیان جورەت کردن هاتنەو، قسمیگ ئەلیان وەتن یە طعمیگە، ئەخوازن بخەنێ وەرمان تا بکوژمان. ناتنەو، ناتنەو. یەعنی مختلف ئەلاعیب، ئەبوو مستەفا، مختلف ئەلاعیب کردن. زڵمێک لە جەماعەیگ ئیمە کریا. ئەو ئافرەتە، ژنە وت داخل سەفرمان کردن، کلمان کردنە سەرا ئێران. وت لەورە بیمە مدەیگ، وت وەضعم زەحمەت بیە و مناڵ داشتم و هەن داشتم و جەماعەم کەسوکار داشتێ لە سوید. وت وەڵا هەر تەریقێ بێ چوومە سەرا سوید، دی لەورێلە منمە. وت دی زانستم وەختی وتنە پێم، وتن ئەگەر نەکەی ترە چوی شویەگەت سەر تنیش بەیمن، یەڵا زانستم من شویەم ئعدام کریا. وت چەند ساڵە نییەسێ، وت بزان سجنە هاو کورە. ئەهدافیان، ئەبوو ڤیان، دیارە و ئەهدافیان، هەدەفیان خارەتمان بکەن و خارەتمان کردن. هەدەفیان و شەتتمان بکەن و نەتوێنستن. الحمدللە لە کل وڵاتێک وەتەنێک ڕاست کردیمن. و خلاصمان بکەن، خلاصمان بکەن، یعنی دی لە بان زەوی ئەڵگڵنەمان، هەم نەتوێنستن لە بەنمان، الحمدللە. شعبێگە، شعب لە ناو هەنیگیمن. شعبە، شعب. تو تا ئیسەیش دەفتی شعبێگ فەنا بکرێ؟ ناکرێ. ناتوێنن. ما ممکن، داشتیمن. باوەڕ بکە ئەو وەختی ئیشی مەیە دی باسەگە ئەڕێ ئەوە باسی کین تاگە ئەڕێ تاریخ بمینێدن، چونکە لە فرە شوونەیل هە باس کریایە و باوەڕ کە کتابیش لە بانێ چاپ دریایە، مەوضوع کورد فەیلی و سەوق کردنە. باوەڕ بکە ئەگەر باید ئەڕێ قیاس گشت کوردێک کورد بیشیمن گشتی حیاتی بردە سەر هە وەی عەزاو، وەی تەریقە، وەی شێوە. داشتیمن، تواسن پۆتیان بشکنن چونکە عزت نفس داشتن، چونکە مثلا داشتیمن حتی وەرجەوە وتن شقاوە کورد لە کفاح و لە باب الشیخ. حتما کاک فرەیدون لە من خاستر زانیدن لێ باوەتەوە. داشتیمن شقاوە، شقاوە غیرەتدار. ئیسە وەختی وشی شقاوە لە بعض، وشی یە چەقوکیشە. چەقوکیشە. تعدی ناکردن. حەج سەرسەریگە یا وەی جوورەسە، بە جوی وەی جوور نەوی. شەقە ئەو مەوقە یەک ئنسان مەردیگ بوی. یە کی بوی؟ یە کوردەیل فەیلی بوین. ئەگەر بایمن باس ئەوانەیشە بکەیم، باسم لە چەتیە ئیشم، سەدام وەختی ئی کارە کرد، وەختی ژن خسە ناو سجن، ناو زندان وەل پیایا، یە تواس پۆتیان بشکنی، پۆت کورد بشکنیدن، پۆت بویشی یانە، نەتوێنست. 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 خویشی خاس زانست بێنەوە، ئی کارەیلە کرد چەنی بویچگە. چەنی بویچگە و گەورا نەوی، لەن حتما خوی ئەسڵەن هە گەورا نەوی. ئی کارەیلە کرد، بویچگ خویەو کرد. تواس بویچگ ئی ملەتە بکێدن، ئی ملەتە بویچگەو نەی، هە بەرزە. خوی بویچگەو بی. مەها جەماعەت ئەڕام باس کردن لە شوون ئەوە هاتنەو، وە خودا گشت کاری کردن لە ئێران. لە ناو کەمبان دەرچین، چین کار کردن. کار کردن. چین کار کردن. لە دەوڵەت ئاباد بگرێ، لەو شوونەیلەو، لە جهرم بگرێ، لە یانە چین کار کردن. ئەو عائلەیلە کە لێرە بوین، ئەو خیزانەیلە کە گشت سبر راحە داشتن لێرە. لە پویل، لە ناز و نعمەت بین. لە ناز و نعمەت بین. لە بان ئی ناز و نعمەت ئەڵگران چین دەورە کار کردن. ئەشکال کار کردن. دویەت لێرە بی، بزانم خاس ناسمان، سیارە سایق داشت هاوردێ و بردێ، لەورە خەیاتی کرد. لەورە خەیاتی کرد. ئەموری وەی جور بەردار. غیرەتدار، هە غیرەتدارە. فە باسمان لەوە چێ ئیشیم، ئێمە ملەتیگیمن نیەمریمن. ممکن نەخوەش بیمن. نەخوەش بیم بەس نیەمریمن. الحمدلله. خۆ ئێ هەمگەسە وە سەرمان هاوردن، یعنی بیم کورد فەیلی، ها کورد. خۆی گشت وە کوردەگە رەهنە. یعنی، تواسن کوردەگە کەمەو بکەن. فەنای بکەن، خواستن فەنای بکەن. تو خو چی وە چی وە هەزار تەریقە. ئەو بی لە کوردستان. ئەنفال 182 هەزار، یعنی. 82 هەزار بەرزانی وە سەریان چی هەقەوە کەس خەوەر لیان کەس خەوەر نەوی. خاس تێدە لە حەلەبچە وە یەک لەحظە قنبڵە دان پەنج هەزار وە دو سێ دەقیقە. 4، 5 هەزار بەدبەختیان مناڵ و گەورا و بچوو یان گشتی کوشتن. خاسی مەقسەد چەسە؟ یە ئبادە جەماعیش نەبی، یعنی تو توای فەنایان بکەی، لە ناو بۆیدە. ئەبوو کاک فرەوی، ئیمە ئیسە باس سیاسەت نیەکەیم، بەس بایدن خوێ فەرز خوێ کێدن. تو عەجەبا ئی گشتێ وڵکە، ئەنفال وڵکە، کار فەیلیەیل وڵکە، هاتنە یە حەلەبجە خو کاری جهانی بی، دنیا گشتێ بزانن. ئەڕا کەس نەوەتە سەدام، وەت تو چە کەید؟ ئەڕا کەس نەوەت؟ یعنی مە ها هیرم ئەو مەوقە لە ساڵ 88 خو ئەو ڕووژەیل بی. وەختی چنە بردنان تورکیا، ئەو کابرای تورکۆت ئۆزال وە خوێ ڕەیسی بی، ئەو لجنە دانە پێ و ئەی وەتن مادام هاتنەتە ترکیا لە مستەشفەی ترکیا فەحسان بکە بزان هن ئاثار کیمیا هەقانەتە، وەت ئەسڵەن شوونە چی نییە. بزان. یعنی بزان. ئەڕا سرپو کردن. ئەڕا سرپو کردن، ئەڕا یەی. و یەی شەو ڕووژ خراو دا ترکیا و خراو دا ئێران. بەس خۆ ئێسە یعنی زاین چە بی، خۆیان تواستن ئێ سەدامە هەم هەزار کارە پێ بردنە سەر. حتماً خو کارە پێ داشتن. کارە پێ داشتن. ثەورە ئێران تازە بی، وتن ئێران شلوقە، وەرکە ڕا خۆیەوە ئێسە، وەی کیشانە ناو جێش عراقی چی تا کورە، تا پاتاق چی. بۆنە تو معقولە لە بان تو مەخفەر جەنگ بوو لێ تاورە بکەیدە هەر وڵاتێک. بچیدە ناو وڵاتێ. و یە رووژ هەر تەیارات باڵاو دان، مەتاراتیان و قەواعدیان و جێشیان و هێنیان گشتی شکاننە یەکە. یە سەدام لە خۆ کارەگە، نە، کارەگە خۆ بەڕا وەری شوونی بین، ئایم داشتن، خۆی دی یەک مؤامرە، یعنی، بشیم گشت دەوڵەتی بی، یعنی ئینگلیز بی و ئەمریکا بی و رووسیا بی و فەرەنسا بی. گشتی هەر کار ڕا خۆی هەنی داشت، هەدەفی داشت وە سەر ئیمە بردە. کوڕان ئیمە کوشیا و ماڵەیل ئیمە خراوە بی. خۆ زای حدودە، هەلە بگرێ لە گەردەمەن و یانە بگرێ تا بەسرە. ماڵێتێ و ئازا مەن لە حدودەگە؟ یا ئاوایەک مەن مەردم فەلاحی بکەن، کاری بکەن؟ خانەقین وەی نزیکیە خانەقین. ئاوارە کریا، 100 هەزار قنبلە دریا لی. کەس هەر بەشەر لەتی نەمەن. خۆ نەمەن، فعلاً وەخت حەربەگەی من چوومە مەنەلی ئەینە چشت، مەنەلی ئەینە چشت هەم نەمەن. مەنەلی نەمەن، بەدرە، جەسان یان بە زرباتیە. تقریب بیە، بیە، کلی سوزانن. حرام یعنی. هیمانیش تقریباً ترە، یعنی هیمان جارە شوونەسە. ئەلغام هاتی. ئەلغام هاتی، مەردم نیەتوێنن بچنە ڕای. هەر چی باسی بکەیت، هەر چی باسی کابرا بکەیت، باس جەرائم بکەیت، حەق مجلدات توای. خۆ طبعاً ئیمە ئیسە ئەڕا خوەمان ئیشیمە بێن خۆمان باسی کەیمن. لەکن یعنی معقول نییە، مەسەلەن ئیسە ئایمەیلێک نییە، یعنی تاریخ نویسن و هن نویسن، ئێ کاروبارە گشتی نویسیاگە. ئەڕێ مصیبەت ئەبوو، مصیبەت گەورایی زێمە. ئەڕێ مصیبەت باید قسە ئێمە مصیبەتێلی بیە مەسەلەن لە تاریخ، هەولاکۆ هاتگە، تەیمورلەنگ هاتگە، ئێمکی هاتگە، گشتی باسی کریاگە. یەیشە هەم ڕووژی تێگ هەم باسی کریە، وشن لێوا کرد و یە جۆر یعنی ڕەئیسێگ لێوا کرد و لێوا وەڵا زڵمی کرد. مامۆستا، مە ئەڕێ وە تەئکید دە بانی کەم و باسی کەیم و ئیشیمێ. ئویشیمن تا تاریخ نویس بنویسی، مێژوو نویس بنویسی. بنویسی. تا گەر هەسەمان لە نویسە وەسە ت، باوەڕ بکە، ئەگەر بتوایدن قەڵەم بگریدە دەسەو، دەفتەر واز بکەیدن، نویسیدن، باوەڕ بکە کتابێ پڕەو کەیدن. پڕەو کەی، تەبعەن. باوەڕ بکە. ئەیە گشتی خوەد وە چەو خوەد دیدەسێ، یان نە باس ئەڕات نەکریایە. وە چەو خوەد دیدەسێ. خاس وەختی مینی لە ئەجیال چوونە، باوەڕ کە ئیسە هەر کە موالید دو هەزارەگان ئەوە نیەزان. نیەزان لێ کاروبارە چەسە. یعنی ئیمە دەعوەتمان ئەڕێ وەسە، ئیشیمن خوەزگەو گشتی بنویسیەێدن تا لە هویرەو نەچی. تا لە هویرەو نەچوودن. مە حەسەن ئەگرە ئەناسم، لە فەضل نیشتی ئەهات، خاوێ برد لە کوردەیل فەیلیە لە تاجرەیلەگێ. باوگم خواست گووشی بوورێ. نەقڵێ جاری ئەکەم. وەتیمن و ئەی هەمگە باسە کەیم و ئیشیمن خوەزگەو یە گشتی بوودە نە یەک کتاب، بوودە سێ چوار کتاب. ئەدێدە مەتەڵیگ. ئەدێ مەتەڵ ئەفلام لە بانە کردن. مە وەخت خوەێ خوەم وەتمە ئاسیە کەمالیش، وەختی مسەلسەلە دەرکردن، هنەێ ڕەباب. ڕەباب. حەقیقەتەن وەتمە پێ، ڕێز و احترام ئەڕای ئاسیە کەمال. وەتمە پێ، وەتم وەداخەوە، ئویە ئختزال مصیبەت کورد فەیلی کردین وە یەک مسەلسەل. ئنسانێگ، نە، وە ئنسانێگ نەخوەش هات دوێت فەیلی خوازی و تعذیبێ دا و استغلال وەضعێگە کە کورد فەیلیگە، شاجنسیە نێرن یاگەر ماڵ باو، یعنی وەتم مەوضوعەگە وەی جوور، مەوضوعەگە ئەسڵەن چنین بحور بچینە ناو، بچینە ناو دەر نەچوودن. ئەی کارە وە مسەلسەل. ڕاستە خوەی مسەلسەلیگە، ڕاستە ئمکانات، بەس هیچ تەشەعوی لە تر نەکردی. یەک ڕەفیق حزبی یە خوازی وەی جوور عەزاوی دا، یعنی قەضیە وەی جوور نەی، مە دەهان ڕفاق حزبی داشتن ئی کارە کردن. یەک نەفەر نەوی. فرە بی تەڵاق ژنانیان دان، فرە بی ئەساس کردن. یعنی ئەگەر ت بایدە ڕێ، بنوڕیمە قەضیە تنە، وەتمە پێ، وەتم یە ئەسڵەن لا شيء وەلا، وە لەبەر مصیبەتی دیمەن. وەڵا وتم ئەگەر یە جا دیمەسێ، تا ئیسە وەلی نەنیشتمە حەقیقە، وەرە چوومەسە ماڵیان، ماڵ مەموی. وتم ئێ قەضیە یارو ژنە نییە، یارو حەبسی کردن وەل پیاگەیل. یە بکریە مسەلسەلی. ئەمجا عەجەب مسەلسەلی لێ دەرچوو. دەرچوو. یان ژنێک وەی وەضعە، خۆ شوێگەیش هێنە، سێناریستە، یان هێن نووسنێک. خۆ شوێگەی نووسنێک. ئا، نووسنێک، یعنی خۆی، ئەگەر مەسەلەن قسە هەبوو، حتا درمە هنی کردمە، مە طبعێ دامە ویشتمەسێ. یعنی درمە لێ، یعنی نسخە لێ درم. وتم یەکێ دەمە پێ خۆی بکەیە سێناریۆ بکەیە قسەێک. یعنی نەوێ لە ئەی معسکرات نازیەگان، ئەو زەمانە نازیەگە بی، ئیجور معسکری نەوێن و پیاگ و ژن بکریەگە یەکا. خاسێ ژنە چ ئسراحەت خوەی بسینی؟ خاسێ پیاگەیلە، یان پیاگەیلیش هەسە خو محتەرەمن و هنن، بەس هەم ڕەحەتی خوەیان نیەوەن. تتیاتن. ئەبوو ڤیان، وەکو وە جەنابت وەتیدن، ئەو سجنە ئەشکاڵ هاتی خوای یە، خوای یە نیە. یاگە بیشم هە بەدبەختان یارو سەوقیان کریایە، نە وان نەمەنن لێرە. نەمەنن، نە، نە. نە وان نەمەنن. نەمەنن. ئەو کوڕەیلیشە باسیان کەیم، ئەو جوانەیلە ئیشیم برنان، نەیشتنان لە سجن ئعتیادی ژن وەلیانە بوو یا چشتێ. نە، نە، ئەوان برنان تەجربە لە بانیان. ئا، بردنانە نوگرە سەلمان، بردنانە جێلێ. ئەبو غرێب. یعنی گشتی زانیمەوە. خۆ لە ئەبو غرێب چیمن سەر دایمنە لیان. بەڵێ، ئەبوو ڤیان، من چشتێ تر تێدە خەیاڵمە لەێ چشتە. وەختی باس کەن ئویشن، نیەزانم جەنابت حەتمەن ڕەسیدە پیا لێرە. باس شەقاوات شارع کفاح کەن. باس ئەوانە کەن کە حەقیان نەخوریا، وەتن. ئا. مە حەقیقەتەن لە 90ەگان دیم مەجموعەگەن دی گەورا بیم، باس وەلیانا کردم. یەکێ لام برادەرم بی، وەختی وەتن، هەم وەتمە پی، وەتم جاران سێوڵ لەوا پێ کردی خڕی داید و ئەڕێ چە ئەی باسە کەم وەل باس تەسفیراتە؟ چونکە توام بیشم یانە خاوەن غیرەتن. ئەی چشتە توام بیشم، ڕەبت ئەڕێ وە کەم، بەڵێ. و کەمە کەمە توایم دی لە بەغداد دەرچیم، سوار قالیچە بیمن و بچیم ڕێ وڵات تر. وڵاتی تر. ئا. ئەڕێ وە توام ئی باسە نەچودن بمینیدێ، باسی بکەیمن. وەتمە پی، وەتم سێوڵی ئاو، سێوڵ خڕان، جەمەدانی خستە بان. وەت ئا لەوا بی و عەرەقچی نایمە سەر و وەت تەقریبەن لە وەخت عەبدولکەریم قاسم دی مینەمان کردن. ڕاست. وە لە وەخت عەبدولکەریم قاسم مینەی ئەوانە کردن، شوونان بوڕنەوە. باوەڕ بکە ئەو 50 فلسی هەسە وەخت خوەی، لەوا گردەلی سڕیەوەی. کتابە وە قێو قوەتی داشتێ. ئا، کتابە وە قێو نەیشت. ئوشێ هن دڕیە، مس، مس گرە لەوا دڕیەسێ. م یە ڕووێ چۆ خۆم دیمە لە شۆرجە سیارەێگ چەفت هاتوی، ئزدحامە عەگدە جام ویشنە بێ، دیمەسێ. حەتمەن. فرە ئزدحامە ئیلا ئەولا. کابرای هاتوی پیکەبی داشت ئیلا ئەولا برد ئەلوا وسیا، دی نەتوێنست بچۆ نۆ نەتوێنست باێ دویاوە. یان چەفت وسیا، سیارە لێلا پڕ و لێلا پڕ، تواسن دەرچوو کەس نیتوێن دەرچوو. یەیش لەورا هات وە چێگە ڕیچارد بی، گەورا بی وە چێگە. یە وتم وەڵا یە سیارە لەوە عاسی بیە، نەتوێنێ بچۆ نۆ نەتوێنێ. حەل نێرێ ئلا گشت بان عاڵەم بچڕن ئەڵگرنە چە وە لاچ و لاچ وە چێگە. خودا شایەتە کابرای ڕۆزە بێ و خاوەن سیارە دژاشە لە وەری بی، یەی وە تەنیا پشت کردە سیارە ئەڵگر بردە لە عەدەو کرد. کابرا وت حەق، وت یە ئەسڵەن بەشەر نیە یە. یەکێ بەشەر، پیریشە. وت یەکێ بەشەر وا سیارە هەڵگردە. فەلێ توایم باسی ئەڕام بکەی کاک فرەیدون. خو ناو ژنەفتیمنە، چتەی تێدە زانین چە، شەقاوەگان دو شکل بین. خاس. شەقاوە بی خوی کردویە شەقاوە وە زوور. بەس خوی چە بی؟ بەراڵا. پیس، ئا، هەنی بی یا چەقوکیش بی، ئەزیەت عاڵەم کرد. هەن لە مەردم برد، خاوە لە مەردم برد. تەعەدا کرد. یەکی بزانسە ضعیفە هەنی کرد، یعنی کەس وەلی قسە نەکرد. ئەڕا هەند برالەگەێ جەبار کوردی مەر وەل حکوومەتەگە نەی و هەچکە کورد فەیلیە ئەزیەت دان. ئەوانەیشە وە سەحەی وەیشە باسیان کەیم. وە دواخر باسیان کەیمن. ئا، بەس یە بەشێگ تر لە شەقاوەیلەگە هن بوین، مەرد بوین. یانە ئەزیەت عاڵەم نەکردن. باسم لە مەردان تێ. پویلیش لە کەس نەوردن. بالعکس یانە یەکی بەتەن ضعیف بیاتاگ، یەکی تەعەدا لێ بکردا، چین چەوی دەرکردن. نەیشتنێ، کوشتنێ، ئەنی کردن. یعنی عوائل بی بەتەنە فەقیر بین، کەس نیاشتن یا چشتێ، خوەیان بینە خاوەنیان. یعنی مەردیە یە. یەکیگە لیان، ئەبوو ڤیان قسیەت وە خێرە ورم، یەکیگە لیان باوگمی. باوگم شەقاوە نەوی، بەس باوگم کوردێل فەیلی کولی ئەناسنێ و عەگدەلکراد بزات کولی ئەناسنێ. لەقەب باوگمی مامە بەتەل. باوگم محەمەد عەلی ناوی، بەس وە کوردێلە وەتنە پێ مامە، مامە بەتەل. یە رووژ هاتنە ملی، قاپی لە داپیرم کوتاین: مامە، مامە هایدە کوو؟ داپیرم وەتی چە لیە خوازن؟ وەتی ئەمەر یە حەسەنە گراع لە کوەێ، لە فەضل، شەقاوەێ فەضل عەرەوی بی، ئەێ کورد فەیلیەێلەگە هەچ کێریەرن دیناری یەریەرن نیم دینارەگەیل مانەوە، 2 دینار ئەریەریمن 2 دیناری گەلمانەوە. مامە بیلا حەلیگ ئەرەمان بکە. ئەوژی باوگم لە شارع الکفاح ئەرێ وسا، ئەوژی وەتە پی ئی کارە نیشتدە وە کوردێل فەیلیە کەی، تەرە ئیمە تایه نیمن. نەکەیدێ، قەبول ناکەم. ئەوژی نەمیە چەقۆگێ بدا لە باوگم. باوگم ئەوژی دەسی چەفتەو کرد، چەقۆگە نا نا گووشی. ئەوژی تا خوینالی کرد وە خوین و وەتە پی دی نیەیەید، دیربال بکە، قەبول ناکەم. باوگم خوی مەرکەز بابی شێخ سوزان. یێ روژ قسیە کردد، هەم لێرە نەقلی کردد، وەتد نازانم بڵزەبت کی مەرکەز بابی شێخ سوزان. یە باوگمی، مەرکەز بابی چیەو بان، بەس ئاموزالەگێ حەمەد و سەڵمان و عەلی جەعفەر وساینەو خوار ئەرێ باوگم، خوێ وەتەنیا نەمیە و مەرکەزەگە، زابتەیلەگە هاتنەو خوار و سوزانێ، مەرکەزەگە سوزان و هەن. یەعنی کورد فەیلی ئەشقیا داشتیمن بەس وە سوورەی ئیجابی. مەرد بی و ئاخر خوەی ئێسە یارو ئەوەگیش خوەی کەیە پاڵەوانون، ترە ئەوە هەنە هەواسە هیچ نیە. ئەگەر یەک خاسە بە نوای بگرد لە پانچە بێگە لە ملی سەر لی شێوێ دی بۆ ناوەنگێتی. ئێسە یانە ئەوسا کوردێل خۆمان، خۆدیش وەتیدێ، شارک وە ثەورەیلەگە کولی کردن، کولی ثەورەیلەگە کوردێل خۆمان لە بەنوین. ثەورە بایە ئازا بویدن. ئا، لە بەنی، طبعا فایدە نێدێ. حتى دکتۆر عەبدلەتیف حسێن عەرەویگە بەس وەل کوردێل فەیلیە شارکە ثەورەگە کرد لە 63، سیارەگەی سوزانن و خۆیش لە بەنی وەل باوگمی. وەڵا م ها هویرم لە حەرەس قەومیش قەیرێگ لیان کوشیان و هەم بوینە بەدبەختی و هەم وەخت خوەی. دیریمن، ئەبو ڤیان، وەتیمن باس ئەوانە، لەو شەقاوەیلە، یانی ناوەلیان. ئیسە داڵگ حسێن وەت باسن حەسەن ئەگرەع، باسی کرد. وەت داشتیمن جەبار کوردی و برالەگێ. برایلەگێ، بیشیمن ئەوانە لە فەضل دانیشتوین، ئەوانە چینە ناو سیاسەوە. ئا. وەخت خوەی کەفتن وەل سەدام. سەدام، ئا. سەدام، ئا. سەدام استخدامیان کرد، وان ڕاس ئازا بوین، بەس ئازایەگیان ئەزیەت فەیلیەلە دان. ئەزیەت فەیلیەلە دان. بەس هەم خوەی، خوەی کوشتیان، تا خوەی سەفیان. سەدام. لە، ئا، توام خوەی سەفیان بویشم کرد، ئا. ڕەسیە مەرحەلەیگ وەرەقەیان سزیا، خری خلاص بوین، خوەی کوشتان و چین. ئا، خوەشگێلەگەێ چینە رێ سووریە، واینە رێ سووریە. خوەیشک کوریگ داشتن، دائمەن. نوریە. ئا، دائمەن خابر سەدامە کرد، سەخونیە دا. سەخونیە دا، وەتە پێ برالەگەم کوشتن. دائمەن ئەویژی زەڵگی ناچوو، ئەوەت دی خەسار دنیا کولی کردم. ئاخر خودی ئەوانیش هەر کە بکەفتە ناو سیاسە و ڕێ سیاسە و ئێ تەریقە و استخدام، وانیش عاڵەم کوشتن. نا، فریە ئەزیەت کوردەیل فەیلیەیل دان، فریە. برادەرێ داشتم، وت لە منطقەی بین و هەم لە منطقەی شعبی بین ئەو زەمانە، یعنی وەختن یەهودیەلەگە بی. ئا. وت باوگم هەم دەم لە هنەو دا، یعنی لە چ شەقاوی. پیاوەتیەو دا، ئا. نا. وت لەسەر هنە کوچە وسیا، وت ئەگەر یەکێ بای تعدا لە هنەیلە بکە، وت چەقوێ گرتیەسە دەسەو، وتی توام پیاگ، توام بای تعدا لە یەهودیەیل بکە. پیاگمان. وت حفاظ لە باپیرەلمان، یان باوگێلمان کردیمن. لوا و بین گشتی، یعنی یە پیاوەتیە یە. تەمام. ئا. ئەخو گشت ئینسانی ئەو قووەتە نێری، یعنی. نا. خاصە مەسەلەن ئەگەر حکوومەتیش وەلی نەو، قانون وەلی نەو، لازمە پشتی. ئیسە نەوینین عشایر هن بیە، یە جارتر هەڵسیاگە. بەڵێ. عشایر ڕا چەسە؟ وەختی تماشا کە توش مشکلێ تێ، عشیرە ڕسیگە پێ. مەفروضە قانون بوو. قانون بوو. بەس وەختی تو قانونەگە نییە و ها دەس هەر کە دەسی دریژترە، ئەوە دەس وەشینی. ئا. فەتە لازمە، ها ئیسە مەردم مەجبورن. ئیسە دکتۆر عملیاتی کە یا عملیات، ئینسان هەسە مریگ. یا بتوانێ 70 80 ساڵ عمری و نەخۆشیە گەنە، مریگ، ئەچ وەڵا چوو بۆ بچوو عشیرە بار و فەسڵ بکە و فەسڵیات. کوشتی؟ کوشت. یەنە جزئیگە لە وەختێ دەولەێ مەدەنیە نیەمینێدن. باوەڕ بکە، ئیمە بایمن باس شەقاوات بکەیم، یەن لە مەسریش، باوەڕ کەیم، لە ئەفلام دینەسە، فتوە و فتوەنە و ئەوە. جزیە دانە پێ و تا حمایەتیان بکەدن. حەق بسنی لە ڕێ یەکەوە کە دەن و پویل دانە پێ. ئەوەیشە هەم فترەیگ بی. لە عراقیش ئەو چشتە بی فترەیگ. بی، بی، بی. لە شوونی هات تاگەر وەتیمە یە دی تەقریبەن باس وەرەو کەمی چم دی لە بەغدا. ها، لە بەغدا ئێ چشتە بی. یعنی لە گشت مناطقا، نەبیشم هەر لە منطقەی ئەبو سێفێن و کفاحن خۆمان و لە گشت بی. کورێلمان، ئەبو مستەفا، تەرە کورێلمان نازار بوین. نە هە ئەشقیا و مەشقیا. ها هویرم بویچگ بویم، تەماشا هەرە دایمنەو دەر مەسەل چشتیگ لە دکانیگ بسینیمن. کورێلمان ئێواران بەدلە کردن، یعنی چشت کەژوەڵە کردنە بەر، چارلستنە کردنە پا، سینگیان وەتاق، گڵاڵێ کردنە مل، خەنافسە کردن، لۆ گیسیان دریژ. یعنی وەل مۆدێل، مۆدێلی. ئهتمام خۆیانیشێ کردن. دووس حیات دێرن، توان بکەن، ئهتمام خۆیانە کردن، پرچ، پاک بوین دائما. حەقیقە وە نەیشت، سەدام ناڵەت لە ڕحی نەیشت ئێ ئەمیدە و ئێ هیوای فرە جوانە نیشتە دڵیان. یعنی فرە وە جوانی گشتی کوشت و فرە، ئا. یعنی خوێ هەیە خوسە ها زگمان، خوسێ هیچ ناخوێمن، نە هن ماڵ، نە هن، هە بەس خوسێ کورێلەگەمانە خوێمن. هە بەس یە. وەنە خوسێ چە؟ ماڵە چی، وە یە کردن، لە نوو کردن و کەون خوەیان کردن و لە سفر بدایەت کردن و دایمەن ئیمە دایمەن قسەی هەسە ئویشیمن، سەر نەچوو کڵاو فرەس. کڵاو فرەس. ئا. ڕەحمەتە پدەرد وە مادەرد. ئیمە حتمەن پول بوودن، ماڵ بوودن، یە گشت تەعویز کریەێدن. نایەتە هویرمان. بەس ڕۆحەگە یەگە. کورێلەگەمان یاروو کوژیان، یانە خوسێ ئەرە یانە خوێمن. چ تریگە هاس خانمان. زایچە ئەو مشکلەی تریش، یمکن نیەزانم ئەو شەوە باسی کردیمن تا نە، یعنی ئێ حزبێلەگە و هەنان گشتێ جنازەیل خوەیان دینەو. مردگەیل خوەیان دینەو. دێ لە هەر کورە دەفنە چگن ئایم داشتن دەریان کردن. بەس جەماعە ئیمە تا ئیسە یەک جنازە نەینەسەو. نەیدینەوە. باوەڕ بکە، ئەبوو ڤیان، فرە لێ مەجال لێ باوەتەو محاولات بی و فرە باسی کریا و فرە محاولات بی. باوەڕ بکە فرەیان، فرەیان تەجارب بینە، ئەڕێ وەک کردانە حەقل تەجارب. حەقل تەجارب، خستنانە مسراما، خستنانە تیزاب. یە چ حەق دیگی، چ حەق دیگی. مە یەکێ وەلمان کار کرد، مدیر مەدرسەگەمان بی، خوەیش حزبی بی، یعنی، وە عضو فرقە بی. وت ئامۆزای دەرم چوو کار، عەماڵێ کار کەی، شوەکان چوو ئەڕا مەستەر تا بەنێ کارە. وت یە رووژ هاتنە بردنەسیان و دویاخ بان چەویان بەسانەو و بردنەسیان ئەڕا شوونی نیەزانن چەسە. و خوەی ڕام قسە کرد، خوەی پیا بەعثیش بی یانێ، عضو فرقە بی، دی یانێ بی. وت بردنەسیانە شوونێک، وت نیەزانن چەسە، خو هانە کورێشە نیەزانن. بان چەوان بەسیاگە و هاوردنەسە لەورە، و تەماشا کەن هن هەسە. یارو چو مەکینەیە گوشت، تەڕامە. هەنە یا ژن گوشتن لە ماڵ هەسە یا لە قەساوەیلەگە. وت بەس یەکێ فرە ضەخمە. وت چە کەن؟ وت ها جنازە هاوردنە و خستنەسە ناوی. خستنەسە ناوی، وت راسەن بەرێ و شەت. شەتەگە نزیک بیە، لە بان شەت، وت زانسیمە ئا شەتەگە دیمنە یعنی. وت ها لە مەکینەگە ڕا شەتەگە. ئەرێ شەت. وت و کیەن، نیەزانیمن کیەن. وت لێوا بیا، وت پیاگە هاتەسە و شیویاگە. عەماڵەکارە، فەقیرە، هەنە وەیە دەبە تەماشا بکە، بۆ جنازە هەڵگر بخرە ناو مەکینە، بتلیقنە، چو هن دەربچوو بخە. خدا زانێ کوڕان من شیوا پیان کردیە. لە حەوبەت کوڕێلەگەمان خۆیان سەگ خواردیان. عجیب. ئا، وەڵا، یعنی کوڕێلەگەمان، چشتێ، یعنی، وە سەرمان هاتیە. ئەوە بیدی خدا انتقام خدا انتقام لیان کرد، ئەراوردنیان سەگ خواردیان. کوڕێ و هنێ و گشتێ، ریشگیان کەنیان. شوینیان ساف بی وە طریقێک، حەقیقە، یعنی، دویشیدن انتقامیە، چما خدا انتقام. طبعاً، میزان عدالە دیری خدا. گشت لە لیاسە. ئا، والله، ئا. ئەیەسە دونیدن، خدا وە قەوڵی خوێ لە قورآن ئویشی یمهل ولا یهمل. ئهمالی نەکرد، لەلی دەری کرد. خدا نەشکنی دەمانە، ئیشە باس، ئمشەومانیش دانیشتیمن، ئێ شەونشینیە و ئێ وەل یەکا و انشاءالله هەم تەواوی کەیم و تیەیم وەل یەکا نیشیم و هەم باس کەیمن. بزان قالیچەمان لە کوو نیشیدەو. ئا، انشاءالله.